Hai guys. Tunggu kami di channel Komedi Bima Official. Jangan lupa like, komen, subscribe, kemudian share. Sampa ma be ku mai kai ana ke. Poke poda ra poke cowa jago dou sia ke. Sementara sampa ke nggongga-nggongga ncau. Ti eda mu ana nahu, ana? Au mu eda si maka bebe bele ma si soa-soa ku eda mu lampa. Ipi taho poda mu ana nahu nggomi. Tabe sia ke. Eh, Ina. Mai wa sumpah. Ti eda mu ana nahu, ana? Hah? Ini melaju lagi tuh, betul. Aus enggak? Mati. Oh, mati. Mati, mati. Au wa ni ku dou mampa ke ma ntau nggumpa oho edana. Lain. Tuh, tio. Nahu ke tio ana si. Iya. Wara mu pata, wara mu sasoa-soa pahu ku ti. Hah? Cou ngarana? Mu pata, alhamdulillah, ana. Alhamdulillah, alhamdulillah. Pata, Beb. Inae. Anu, wara kande. Wa'a su'una karu. Iyo, iyo, iyo. Jago kali ya. Karu na lako kai jago. Lain ma bona-bona doho ndede re. Iyo, ma mboto liwa re. Iyo, oh, iyo, iyo. Bara, iya, Bu. Cempe, pokoknya dou na hadi kakai. Wa'u tunduna anu, wara tunduna karu. Aku bi isi na jago anu. Na lao timba. Jago, dah. Nah, aina wara jago kanggihi mu nami ke timba au si nuntu. Jago cukup, ana. Ti bade ku na lapo kai jago ku. Pinana 70, wa'a oha ndai wali, wa'a rongko ndai wali. Sewa lembo ndaina au kum ede de, sapi bo kum au kum de. Terus lampa lalo ndede ni Ina re. Nggara si ma bona pahu ede. De lampa tio la ma nakal op ita re ni. Ina, mai wa. Mai wa. Mai wa, oi. Mai wa. Samporo, samporo. Mai wa. Samporo nggomi tolol. Mai ta. Ki eda mu ana nahu. Wati pa eda. Wati eda. Kone kasena dou ringa nahu. Nambah topi. Irae aka kue ana. Ngaha maru tewe mu nee kopi. Iyo, iyo, sia de taho de. Maruku na ncara, dohoku na ncara, kidiku ma kancara. Irae, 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 irae. Wati loa di kancihi. Ade ma. Ake, mai poke jago. Ake. Cou si ke. Lai mai poke jago re ake. Coco, coco, cocona, coco. Saksikan kami di Komedi Bima Official. Ina Cempe versus Hamle. Jangan lupa like, comment, share, subscribe.